Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, ti hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ne tuku tuai e aoga tokoluga he magaaho he aho nei ha kua tō lahi e uha. Kua puke mo e falati ai e tau poko aoga, mo e hagahaga kelea ati fifili ai he takitaki aoga, ke pā tuai e aoga he matahola 11 he magaaho pogipogi. Kua tō e uha lolo he magaaho pogipogi, kamata he matahola 9, mo e pelapela lahi e fonua aoga. Kitia ke he tau ata ne tapaki ai, kua puke e tau poko he faahi saiene he aoga. To fakalaulahi atu ke he tau vala tala nei he puli he pō nei, e tau fuafuaga matagi mai he faahi gahua fuafuaga matagi he motu. Ko e aho Tuloto he faahi tapu kua mole ne fakahoko ai e fono he Palemia lilifu ko Dalton Tagelagi, mo e Palemia he motu ko Niu Silani ko e lilifu ko Christopher Luxon. Ko e fonoaga fakamua nei ke he fakatokaaga foou ke fakahoko lagataha he tau e fono he tau Palemia ne ua. Ka pehē e Ekepule Motu ko e lilifu ko O'Love Tauveve Jacobsen, kua lata he Palemia ko Tagelagi ke kumi atu ke he tau manatu he Fono Ekepule, ke ta atu ke he fonoaga haana mo e Palemia ko Luxon. Hanei a Esther Pavihi mo e tau vala tala ia. Ke he uluaki fono nei, kua talia mo e fakamooli ki ai e tau Palemia ne ua, ke he maveheaga ne fakahigoa ko e Political Declaration. 17 e vala kua fakamahino ke he maveheaga nei, putoia ai e falu he tau peehiaga ke he fehagaiaga he tau motu ne ua. Tuga e tau manako he tau motu ne ua, kua lata ke tumau e agaaga mo e gahua auloa, kua lata foki ke feiloaaki ke he tau fifiliaga hagaao ke he tau maveheaga ha Niue mo e falu motu foki. Kua fakamooli foki he Palemia Niu Silani ke tumau e Fakatufono Niu Silani ke leveki ki a Niue, mo e foaki e tau lagomatai ke lata mo e Fakatufono, mo e haana tau gahua fakalaulahi, tuga ni ne tohia ke he tohi fakavē. Kua mailoga mo e talia ke he tau takitaki ne ua, ke tumau e tau motu ko Niue mo Niu Silani ke muitua ke he tau matapatu taofiaga he matakau he tau motu kau fakalataha he lalolagi ko e United Nations, ke he puipuiaga he tau momoui tagata mo e levekiaga he mafola ke he lalolagi. Ka pehē e Ekepule Motu lilifu ko O'Love Tauveve Jacobsen, kua lata he Palemia lilifu ko Tagelagi ke foaki age taha magaaho ke he tau Ekepule, ke fakakite manatu, mo e ta atu e ia e tau manatu nei ke he fonoaga haana mo e Palemia ha Niu Silani. Pehē e lilifu ko Jacobsen, ko e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani, loga e tau manatu fakakite hagaao ki ai. Pehē mai e lilifu ko Jacobsen, ko e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani, loga e tau manatu fakakite hagaao ki ai. Tuga e haana manatu, ko e lahi e fao he Fakatufono Niu Silani e Fakatufono Niue, mo e nākai akonaki mamafa ke he tau fakamoleaga he tupe, taha ia he haana tau manatu. Kumi atu a BCN News ke he ofisa he Palemia he faahi tapu kua mole hagaao ia ke he maveheaga nei, ka e nākai fai tali mai. Mailoga BCN News, kua liu mai e Palemia lilifu Dalton Tagelagi ke he motu i ne afi. Taha e hokotaki mai he matakau i UNICEF, ne tohia ke he motu ko Niue, ne nonofo ai e tokologa he tau fanau ne mua atu e mamafa mo e gako lahi. Ko e hokotaki nei, ne tohia ai hagaao ke he tau mena kai mo e tau puhala fakaohooho ke he tau mena kai kua nākai mitaki mo e tau fanau. Ko e tau motu tokotolu ki luga he papahi, ko Niue ke he numela 1, ke ua aki ko e Atu Kuki Ailani, mo e tolu aki ko e motu ko Nauru. Pehē mai e hokotaki nei ko e 40 pasene he tau fanau, kamata he 5 ke he 19 e tau tau moui, ne nonofo i Niue kua mua atu e mamafa mo e gako lahi. Ka ko e Atu Kuki Ailani ko e 37 e pasene he tau fanau, ke he tau veveheaga atu tau nei, mo e 33 e pasene ke he motu ko Nauru. Pehē e hokotaki nei, ko e laia e kitia, kua molea atu e tau numela he tau fanau he lalolagi kua molea e mamafa mo e gako lahi, ke fakatai ki a lautolu e tau fanau pipili. Mailoga ke he hokotaki nei e tuaga he tau kai mo e tau inu he vahā nei kua lahi e tau masima mo e suka kua lalafi atu ki ai. Ko e tau kai talaga ke he tau motu kehe, mo e fakafua atu ke he tau motu, kua lahi e kai he tau fanau, ati moua e lautolu e mamafa mo e gako lahi. Pehē e hokotaki nei, ko e tau fakaohooho he tau matakau talaga kai mo e tau apa inu kua kitia lahi, mo e malolō lahi ke he tau momoui he tau fanau. Ko e mena ia, kua mukamuka lahi e lautolu ke fakatau mo e kai e tau kai kua nākai mitaki ke lata mo e tau malolō tino. Kua hoko mai foki e magahala tō e uha mo e havili, kitia ai ke he magaaho he aho nei, kua tō lahi e uha lolo mo e havili foki. Pehē mai e fakailoaaga he fuafuaga matagi, tumau agaia e tau hatakiaga matagi malolō, ke lata ia mo e motu. Tumau foki e tau hatakiaga tukuna peau tokoluga, ke lata ia mo e moana lahi. Tumau foki e tau hatakiaga matagi malolō, ke lata ia mo e tau vala tahi ha Niue. Pehē mai e faahi gahua fuafua matagi, tumau e motu ke aofia he putuputuaga matagi tokolalo, fakalataha mo e tau alu uha. Ka ko e magaaho nei, aofia foki e motu he tau matagi havili mai he faahi uta. Havili maō foki ke he 50 e kilomita he tulā. Ke lata mo e tau vala tahi he motu, havili maō foki falu a magaaho ke he 55 e kilomita he tulā, mo e tokoluga e tau tukuna peau, 4 e mita mai he faahi uta, toga ki uta. Tumau ke fanogonogo ke he tau fakailoaaga fuafua matagi, ha kua hoko a tautolu ke he vahā tō afā. Hagaao ia ke he matafakatufono fakalatalata, moua mo e fakafano fekau, ne fakahigoa ko e Fakatufono Fakalatalata ma e Puipuiaga he Tonuhia he Tagata i Niue, ke he tau puhala uta mo e moua fekau, fakapuloa tala mo e loto matala ke he fakaaoga hololoa 2025. Kua manako e Komiti Hakahaka he tau Fakatufono Tohi mo e tau Tohi Fakalatalata he Fono Ekepule, ke uiina atu ke he tau tagata oti he motu kua manako ke fakakite manatu ke he Fakatufono Fakalatalata nei. Tā atu ha mutolu a tau manatu ke he ofisa he Fono Ekepule, to oti e aho a pogipogi ko e Aho Lotu, aho 19 he mahina nei ha Novema. Ko e laulahi he fakatufono nei ke poaki ke he tau gahua he regulator mo e tau fakatokaaga ke poaki atu ki a lautolu e tau matakau fakapuloa ka nākai fai levekiaga ke lata mo e tau tagata ne fakaaoga ke he tau internet. Ne hūhū atu ke he Ikipule ne tuku atu e fakatufono ko e Lilifu ko Crossley Tatui he faahi tapu kua mole. Taha he tau mena lahi ne kua tuku ki loto he Fakatufono Fakalatalata he magahala nei, ko e fifiliaga he taha ofisa pauaki i loto he Fakatufono, regulator, ke leveki mo e toka mata ke he tau fekau, tau gahua he faahi gahua moua mo e fakafano fekau he ha tautolu a motu. Ke ua aki, puipuiaga ke lata ia mo e tau momoui tagata ne kua fakaaoga ke fakagahua e tau puhala uta fekau foou he magahala nei, ke kitia kua holo mitaki mo e maeke foki a lautolu ke fahia ke totogi e fakatupe he tau fekau mai he lautolu tuga faahi Telecom ke he magaaho nei. Taha vala foou foki ke lata ia mo e tau laiseni he tau tagata ne manako ke fakaaoga e tau fakapisinisi, tau puhala foou moua mo e fakafano fekau he ha tautolu a motu. Mo e falu foki he tau hikiaga foou ne kua lali ke mumuitua ke he ha tautolu a fahia mo e puke tagata he motu ke fakaaoga fakamitaki ha tautolu a tau tupe ne fakamole ke lata ia mo e tau matagahua nei. Ka manako a koe ke fai manatu ke he fakatufono nei, kua lata ke tuku atu e tau tohi fakakite manatu ke he takitaki he komiti ko ia ko e Lilifu ko Billy Talagi, po ke Tohikupu he Fono Ekepule ko Melissa Douglas. Ko e falu he tau magaaho he tau faahi tapu kua mole, kua tamate ai e malolō hila he motu, ka e gahua e matakau contractor mai he tau motu kehe, mo e faahi gahua hila ke fakafoou e tau puha transformers. Kamata mua ke he faahi tokelau he motu, hane o atu fakahaga ke he faahi toga he motu. Ko e mena ia, kua fakatoka ai ke tamate e malolō hila he falu a pō, kamata he matahola 11 he pō, he tuloto pō ke hoko atu ai ke he matahola 5 he magaaho pogipogi he aho hake. Kua lata ke mailoga ke uta kehe e tau palaki lakau hila he tau magaaho ia ke leveki e tau koloa nei. Ha ko e falu a magaaho, to moui mo e mate e hila ka gahua e matakau ki ai. Ka fai hūhū ti kumikumi atu ke he faahi gahua malolō hila. Ke fakaoti aki e tau vala tala ha tautolu ke lata ia mo e pouli he pō nei, ko e vaka toga ne amanaki ke hoko mai ke he motu he tapu kua mole, kua mule fakakū ha kua lavelave ke he uafo i Suva he motu ko Fisi. Pihia e fakailoaaga mai he faahi gahua Maritime i neafi. Ko e mena ia, to hoko mai e vaka toga i mua, ko e fenoga ke 154, he Aho Falaile he faahi tapu nei, he matahola 10 he magaaho pogipogi, ko e aho 21 he mahina nei ha Novema. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Nonofo ā mo e monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau, ka e ua nimo ke tolotolo atu ke lata ia mo e aho fakatātā he maaga nā ko Namukulu ke he Aho Faiumu he faahi tapu nei. Ko Sana Seneholo nei kua mavehe atu, nonofo ā mo e monuina e pō.